ЦӀангу. Селми халадин кӀвалер КцӀара сейли тир. И сейливилин кьилин себебни ам тир хьи, вич кесиб яз Селми халади пуд гьавадин зурба дарамат хкажнавай. Гьар гьавада пуд тав авай, икьван чӀехи кӀвал куьз герек я лугьуз хабар кьадай садбуру дишегьлидивай. Ада хъуьрена: «Са гьава Магьмудан, сад Гьабибан, садни зидни Уружанди я», — лагьана жаваб гудай. Кьелечӏ екарин, цӏару вилерин и викӏегь дишегьлидиз гафар пара чидай. Адан кӏвенкӏ алай хци мецикай виридаз хабар тир. Жегьил чӏавуз пара иер тир лугьуда ам. Анжах чаз чидай Селми хала къаридиз ухшар тир. Адан рахунарни, алукӏунарни гьалдай фенвай кьуьзуь дишегьлидинбур тир. И къаридин 50 яш тирдан садни чӏалахъ жедачир. Селмидин таяр-туьшер адан патав жегьил сусар хьиз аквадай. Вичин пекерикай датӏана цуринни демекдин ни къведай Селмидин кар-кеспи кат-калтугун тир. Гъенел кални гамиш хуьзвай адан сала гзаф верчер, уьрдегар, къацар жедай. Вичихъ авай зун-вун базарда лабар вегьенвай алверчийриз маса гана, гьа пулунал хизан хуьдай папа. Селми халадик векъи ван авай. Виридахъ галаз уьткемдиз, хцидиз рахадай ам. Адан гъуьл Уруж халу лагьайтӏа, магьледа аватӏани чир жедачир. Эцигунрал фялевал ийизвай ам яргъи юкъуз кӏвалахал жедай. Вичин папан акси яз, ван алачир, садахъ галазни акахьдачир секин инсан тир. Са рушни кьве гада авай и хизандин чӏехи велед тир Битура гъуьлуьк галай. Адалай гъвечӏи Магьмуд набут яз дуьньядиз атанвай. Кӏвачи чил кьазвачир Магьмуд месел чӏехи хьанвай. Къуншийри ихтилатдайвал, рагъ хьиз ишигъ гузвай, кӏвачин кӏаник чил зурзазвай иер Селми вичин аял набут тирди чир хьайи йикъалай дегиш хьанай. Акунарни, къилихарни, крарни масакӏа хьанай адан. 20 йиса авай свас сад лагьана зулун пеш хьиз кватнай, яргъи вахчаг алукӏна, кьилихъ пипӏ кутӏуннай. Ада Магьмудан гуьгъуьна аваз дуьньядиз гъайи Гьабиб сагълам аял тир. Чӏехи хьунивай ада вичин диде-бубадиз кӏвалин кӏвалахра рикӏ алаз куьмек гузвай. Ингье месел алкӏанвай, бегьемдиз рахаз жезвачир Магьмуд дидедиз уьмуьрлух гъам тир. Гьакӏ ятӏани вичин дерт-дуьгуьм садазни чирдачир Селми халади. Виридахъ галаз вичин саягъда лугьуз хъуьредай. Садазни рикӏин сир гудачир. Къенер кузвай, вич акъадна астадзавай тӏал мецел гъана рахадачир ам. Ингье аялди як такьуни, вичин заланвал 40 килодилай алат тавуни адан дердинин заланвиликай хабар гузвай. Селми хала чир хьайи йикъалай чаз ада ара датӏана вичин кӏвализ са вуч ятӏани ялиз аквадай. На лугьуди, ам Аллагьди пар ялун патал халкь авунвай. Мус акуртӏани, къвалак пек-лек тир, кьул тир, ракь тир жедай адан. КцӀара гьинал гадарнавай кирпич акуртӏа, ялдай Селми халади вичин кӏвализ. Адан къуьне датӏана ичӏи чанта жедай. Герек хьайи кумазни бакарда акьун тавун амай затӏар чантадиз вегьидай, пар яхун кӏула кьуна тухудай. Залан чанта ада акьван кьезилдаказ ялдай хьи. Адет яз, гьава мичӏи хьайила, Уруж халудихъ галаз санал ялдай абуру са вуч ятӏани. Вичин гъуьлни ялиз вердишарнай папа. «Я Селми, гьикьван ялда вуна? Язух тушни ви чандин? Гьалдай фенва хьи вун», — лугьуз, адаз гагь-гагь тегьне ийидай къуншийри. Рикӏ кудай абурун Селмидихъ. «Ялна лугьуз инсан рекьидайд туш», — уьткемдаказ жаваб гудай папа. Садбуру адан гуьгъуьна угь далдардай. «Къван атӏут лагьайтӏа атӏуда фагъирди. Дерт рикӏелай алудун патал ракьни какуриз гьазур я ам. Баладин гъам сакӏани иливариз жезвач хьи папавай. Гена кӏвалахрив кьил какадарзава, тахьайтӏа хажалатди рекьидай ам». Эхь, залан парар Селмиди вичиз жаза гун патал ялзавайди садазни сир тушир. Хва месе гьатнавай дидедивай и кар эхиз жезвачирвиляй ада вичиз инадзавай. Гагь-гагь Селми хала зи дидедиз куьмек гун патал чи кӏвализ къведай. Гуьгьуьллудаказ салан, багъдин кӏвалахар ийиз, хьран кӏвал къакъажиз куьмек гудай ада. «Я Саимат, мад муаллимдиз цурар, демекар михьдач хьи, а крар вуна зи хиве тур», — лугьудай ада. Ам чи кӏвализ атун чун паталди сувар тир. Вучиз лагьайтӏа Селмидин рахунрихъ са маса жуьредин миже квай. Тух жедачир чун адан ихтилатрикай. «Вун гьикӏ я, Селми хала?» — жузадай чна. «СикӀрен тум хьиз», — хъуьрез-хъуьрез жаваб гудай ада. И гафар акӀ лугьудай хьи, на лугьуди и дуьньяда адалай бахтлу, адалай кефи къумбар касни авач. Ахпа вичин саягъда цӀвегь тӀалабдай Селми халади дидедивай. «Я Саимат, цӀу тӀуьн тавурла, зи рикӀ къекъведа», — лугьудай дишегьлиди. ЦӀу цӀвегьедиз лугьудай ада. Дидеди адан вилик суфра экӀяна ниси, шур, къаймах гъайила, абур цӀвегьедихъ какадарна, къулал чимнавай хьран фав недай ада. Анжах са кар авай хьи, суфрадал серг тахьайла фу недачир папа. Гьавиляй вичелай гьамиша серкӀедин ни алахьна фидай. КӀвале серкӀедин ни гьатай чӀавуз, чна пуьф ийиз акурла, ада чаз акьул гудай. «Куьне серг негь ийимир, зун хуьзвайд серг я. Дегь чӀавара суфрадал серг тахьайла фу недачир лугьуда инсанри. Серг тӀуьн тавурла, ракъинин кӀаник кӀвалахиз жедачир абурувай. Зунни гьакӀ я. Сер тутӀуьр юкъуз гъуьргъуь жеда зун. Чаз акваз-акваз кьуд-вад силих серг агажардай ада. Чуьнуьхдай пешени квай Селми халадихъ. Чи кьил акахьайла, столдал алай серкӀедин кьилерикай, къенфетрикай чаз таквадайвал вичин перемдин гъилиз вегьедай ада. Чна ибур такур кьасардай, вучиз лагьайтӀа дидеди чаз Селми халади вуч авуртӀани такурвал лагьанвай. Садра гьикӀ ятӀани чаз ада дидеди хьран кӀвале куруниз ичӀирнавай цӀурурай чӀем хъваз акунай. Аламатдин кар тир. Кур кьилел хкажна яд хьиз хъвазвай ада чӀем. Чна мягьтелвилел вичиз килигиз акурла, паб хъуьренай. Хвейи чан хазина я, чан балаяр. Селми халадин рикӀ алай кар чи демек михьун тир. Гьар гъилера ам демек галайнихъ фейила, чун чинеба адан гуьгъуьна гьатдай. Са пата чуьнуьх хьана, Селми халади ана вучзаватӀа вилив хуьдай. Диде кӀвалахал хьайи йикъара ада сифтени-сифте мукай кьве кака акъудна, абур хана чигдаказ хъвадай. Ахпа са шумуд кака валара чуьнуьхарна, демек михьунив эгечӀдай. Хъфидайла вичи чуьнуьхарай какаяр перемдин яхадай агъуз авадарна, сад-садан кьилелай гьалснай пекерин къене хан тийидайвал тадай. Вичин крар рестеда турдалай кьулухъ кӀвале авайбуруз сагърай лугьуз хъфидай. Чна вилералди акурбур дидедиз хабар гайила, адак хъел акатдай. Аллагьди анзбадик квай дишегьлидивай вуч кӀанзава квез? Акуькар жемир адав, гунагь жеда квез, — лагьана ахмурардай ада чаз. Анжах дидеди гьикьван лагьайтӀани, чна жуваз чидайдалай гъил къачудачир. Селми халадихъ эцягъунлай пара кӀандай маса кар авачир чахъ. Селми хала, эхиримжи сеферда вун мус эхъвена вун? — лугьуз хабар кьадай за адавай. Ни рикӀел алама, я агъбат хир хьайиди? Кьуьд алукьдалди тир жеди, — чӀарни юзур тавуна жаваб гудай ада. Мадни мус эхъведа вун? Гьаваяр са кьадар чими хьурай ман, исятда эхъвейтӀа мекьи жеда хьи. Адан гафарал вири ван алаз хъуьредай. Садра ТӀатӀидин фигъилдалди са финтӀ авунай за. Селми халадиз чир тежедайвал, ада валара чуьнуьхарнавай какайрин чка дегишарнай. Жувни фена, тутун тарцин кукӀушдиз акьахнай. Инай Селми хала хъсандиз аквазвай заз. КӀвалах кьилиз акъудай паб кӀвализ хъфидайла къалабулух кваз валара къекъвенай, анжах затӀни жагъун тавурла хияллу хьанай. Садлагьана адаз какаяр жикӀидин валарин кӀаникай жагъайла, хвешила абур хурудиз кӀватӀнай. Хъфидайла, дуьшуьшдай чи кӀвализ атанвай ТӀатӀидал гьалтнай ам. Кьакьан буйдин ТӀатӀиди Селми хала акурла, хвешила гъилер ахъайна ам къужахда кьунай. ТӀатӀидин къужахда аял хьиз аквазвай Селми халадай цӀугъ акъатнай. Ахъая зун, супа, фад ахъая! Жуван къармахар зак акӀурмир. Анжах ТӀатӀиди къари аял хьиз цавуз хкажнавай ва ам жедайвал чуькьуьзвай. Я супадин вилер авай супа, ваз завай вуч кӀанзава, — лугьуз гьарайзавай папа. Чан Селми хала, вун акваз кӀанз зи рикӀ акъатзавай хьи, — лугьуз ТӀатӀиди ам ахъайзавачир. Эхирни ТӀатӀиди Селми хала ахъайнай. Абурун кьведанни перемдин яхаяр ханвай какайрак ктад хьанваз акурла, зун, чи ванцел къецик экъечӀнавай диде, магьледин аялар чӀагана фенай. Шерзум хьанвай дишегьлидин мез кьунвай. Авайвал лагьайтӀа, ам икӀ жедайди акьулдизни атаначир чи. РикӀ ханвай, вилера гъам авай Селми хала куьтӀни тавуна хъфенай. Дидеди лагьайтӀа, акьван ахмурар авунай хьи чаз. ГьакӀ ятӀани ар авачир чаз. Гъиле макъам гьатун кумазни Селми халадин хатурдихъ кукӀурдай. Адак хъел акатайла виридаз рикӀивай хвеши жедай. Инжиклу жедай ам чакай. Пара чӀавуз чун акурла вичин рехъ дегишардай папа. Анжах виридаз сад-сад вад тӀуб хьиз чизвай и гъвечӀи шегьерда гьина чуьнуьх жедай кьван? Чанда кичӀ гьатнаваз гьар гъилера чакай са хата къведайди аян жедай адан рикӀиз. Эхиримжи вахтара чна: «ГьикӀ я вун, Селми хала?» — лагьана хабар кьурла, ада хъел кваз жаваб гузвай: «ЧӀур хьайи мансур хьиз, куьн авай чкада гьикӀ жеда кьван?» Им ада дуьз лугьузвай. Мансур чӀуриз хъсандиз алакьдай чалай. Селми халадин гъвечӀи хва Гьабибан 20 йис тамам хьайила, хизанди кӀвалин пуд лагьай гьава эцигна куьтягьна. КӀвалин къав кӀевирна, шифер ягъайдалай кьулухъ абуру пуд лагьай гьавада авай кьве утагъ сувагъна, чиле кьул туна. Рак-дакӀар кутурдалай кьулухъ цлар эгьенгдив асунна. Ахпа кӀвалин чилиз цӀийи гебеяр экӀяна, маса герек тир затӀарни къачуна. Мехъериз гьазур жезвай хизан. Селми хала хвешила цаварай физвай. КӀвалин вири кар-кеспи вичин хиве гьатнавай дишегьлидин эрзиман вичиз куьмек гудай свас гъун тир. Сусан салагъадихъ, адан михьивилерихъ цӀигел тир паб. Пуд лагьай гьава кьиляй-кьилиз сусаз гьазурнай абуру. Эхирни мехъерарна КцӀарин са гьи хуьряй ятӀани Суна тӀвар алай руш гъанай Гьабибаз. Хизандин чӀулав йикъарни гьа чӀавалай алукьнай. ЧӀижрен куьнуьдиз ухшар тир и кесиб хизандин вай-низай хьанай акваз-такваз. Вичин пар кьезил жедайдахъ умуд кутунвай Селми свас кӀвализ атай сад лагьай йикъалай вич ягъалмиш хьанвайдан гъавурда акьунай. Суна гара авайди, адетдин сусариз ухшар туширди кьатӀун четин тушир. Кар-кеспи дамахун тир адан. Гьабиб иервилел рам авунвайвиляй, адан вилериз вичин папан хатӀаяр аквазвачир. Сунади яран буба, яран диде, яран вах кваз такьуниз фикир гузвачир гадади. Мехъерилай са гьафте алатайла, Сунади Магьмудан пекер чуьхуьн тӀалабай яран дидедиз виридан патав векъидиз лагьанай: "Зун и кӀвализ свас жеда лагьана атанвайди я, набутдиз къуллугъда лагьана ваъ". Пагь атӀана амукьай кӀвалинвийривай са гафни лугьуз хьаначир. Гьабиб лагьайтӀа, куьтӀни тавуна къецел экъечӀнай. Сунади вичиз кӀанивал авунай. И кӀвале Магьмуд лагьай, къайгъудихъ муьгьтеж набут авайди квазни кьуначир. Хизандихъни какахьначир ам. Вич вичиз тир свас. Фу недайла виридалайни вилик суфрадив агатиз, кар-кеспидал гьалтайла вичин кӀвалелай гъейри санагни михь тийиз кьил хуьдай ада. Тек са Гьабибаз датӀана тавазивилер ийидай суса. Гьавиляй гададиз ам эцигна къахчудай чка авачир. КӀвализ атай са шумуд вацралай вичин яран дидединни яран бубадин пер ханай суса. Кьвед лагьай гьавадай сад лагьайдаз авуднай абур. "Магьмудаз кьилел кӀвале амукьун четин я, ам гьавадал хьана кӀанзавайди я", - лагьанай. "Жан бала, кӀаник кӀвалер ламу я, начагъ жеда аял", - даднай яран дидеди. Ингье сусак гаф акатначир. Абур кӀаник авудна, кьвед лагьай гьава тавдин кӀвализ элкъуьрнай. Гьа икӀ пуд йис кьван алатнай. Пуд йисалай сусанни Гьабибан арада вуч хьанайтӀа, гададиз кӀвал къайи хьанай. Акваз-акваз дегиш хьанай ам. Са кьадар вахтундилай эрекь хъуник ктканай. Чал и хабарар яргъарай агакьзавай. Суна фад-фад кӀвалер туна кьвед-пуд йикъаралди са гьина ятӀани амукьзава лагьай гафарни чкӀанай КцӀариз. Хар тӀуьрда хур гатада лугьуда. Кьилел атай мусибат тӀимил тир хьиз, къунши районда гъуьлуьк квай Бетуракайни рикӀ динж тушир хизанди. Галаз-галаз пуд руш ханва лугьуз гъуьлуь инадзавай лугьуда адаз. Къарилай са къуз пуд аялни галаз хтанай ам бубад кӀвализ. Анжах са шумуд югъ алатайла, суса чукурнай яран вах. "Зи кӀвал мугьманхана туш, фена жуван кьилиз чара ая", - лагьана, ракӀар къалурнай адаз. Вилер накъвалай Селми халади куз-къукъуз вацӀун а пата авай ялгъуз са къаридин кӀвализ киридиз акъуднай вичин хайи велед. Селми халадин сусан ихтилат вири райондиз чкӀанвай. Садбур и гафарин чӀалахъ жезвай, муькуьбуру лагьайтӀа, абур пехилвиляй са ни ятӀани чукӀурзавайди я лугьузвай. Анжах гьикӀ ятӀани, садра хурушумдиз тамай хкведайла, чаз, аялриз, вилер агъудиз Суна мегъуьнлухда тийижир са касдин къужахда акунай. Чун жуван вилерин чӀалахъ тежез къах хьанай. Гьа юкъуз чна сусакай лугьузвай гафар гьакӀанбур туширди кьатӀанай. Адал кцӀарвийри вучиз ЦӀангу лакӀаб эцигнаватӀа, гила хъсандиз гъавурда гьатнавай чун. Суна кӀвализ атай кьуд йисалай, вичин 25 йис тамам хьайи юкъуз Магьмуд рагьметдиз фенай. Тек пуд юкъуз адал ифин хьанай, ахпа шем хьиз цӀрана куьтягь хьанай гада. Селми халадин вилел са стӀални нагъв атаначир, лугьудай вирида. Шехьиз жезмачир папавай. Дердини юкь каканвай паб са шумуд юкъуз кӀваляй къецел экъечӀначир. Къарилай са къуз КцӀариз чав чкӀанай: Селмидин кьиле гергед акьунва. Ван хьайибуру адал кьил чӀугунай. Са къуз зи дидени зун галаз фенай адан кьилив. Са береда Магьмуд къаткай месел гила адан диде къатканвай. Хъвана луьл-пиян тир Гьабиб адан кӀвачерикай гьич чилел ярх хьанвай. Кьилел кӀваляй свас рахадай ванер къвезвай. Гагь-гагь ксар хъуьредай ванерни галукьзавай чи япарихъ. "Вуч хьанва ваз, я Селми?" - шерзум хьанваз жузунай дидеди дишегьлидивай. "Жува вегьей гергед жувак акьунва, Саимат", - жаваб ганай папа. Мад са гафни акъатначир адай. Кьилихъ кутӀунвай пӀипӀ ивидай кьацӀанваз акурла, са гафни хълагьиз хьаначир дидедивай. И хабарни муькуьбур хьиз гьасятда чкӀанай КцӀариз. Инсанри чеб гьикьван элягъиз къахчуртӀани, абуруз вучдатӀани чизвачир. Садбуру Селмидиз ачухдиз лугьузвай: "Я паб, Сунадикай ваз свас жедайди туш, рахкура ам". "Залди хьанайтӀа, къе рахкурдай. Гьабиба хъийизвач. Ам галачиз эхиз жедач лугьузва вичивай", - дерт аваз жаваб гузвай гьар гъилера ада. И вакъиадилай са шумуд югъ алатнавай. Са нянихъ ТӀатӀидини МутӀа заз КьенчӀеб пелел эвернай. Ана ПӀинцӀини авай. ТӀатӀидин ван зурзазвай. Заз им тахьана ам икьван хъел кваз акурди тушир. Эхирни ада вичин гаф лагьанай: "А ЦӀангуди мад чи бармак чилел туна. Гьар йифиз адан патав ина-ана жунгавар къвезва. Чна шумуд югъ я МутӀахъ галаз санал палид тарай ам хуьз. Милицадиз, прокурордиз лугьуникайни хийир авач. Абурни къвезва ЦӀангудин патав. ГьакӀ хьайила ЦӀангудин тарс чна гана кӀанда". "ГьикӀ?" - мягьтелвилелди жузуна за. "Аку, и кардикай садаз хабар хьайитӀа, чи вай-низам жеда гьа", - хъел кваз лагьана ТӀатӀиди. Гаф гузвани куьне? Гаф, — хордалди жаваб ганай чна. Авайвал лагьайтӀа, ЦӀангудикай гзафбурун къен ганвай. Чавай, аялривай иллаки адан крар эхиз жезвачир. Ада Селми халадин кьилел гъизвайбур мусибат тир. Гьавиляй ТӀатӀиди вуч лагьайтӀа, гьам ийиз гьазур тир чун. ТӀатӀиди вичин пландикай галай-галайвал ихтилатнай чаз. Ахпа лагьанай: Йифен кьулариз, хахаяр ЦӀангудин кӀваляй хъфейдалай кьулухъ кьилиз акъудна кӀанзава чна и чи план. Селми халадизни Уруш халудиз хабар жедачни, жузунай за. Абур вацӀун а пата, Бетурадин кӀвале амукьзава. Гьабиб лагьайтӀа, чпин кӀвачерик чидар тахьурай лугьуз гьар йифиз луьле шарзава хахайри. Галай-галайвал гъавурда тунай чун ТӀатӀиди. Ахпа хабар кьунай: Гудани чна ЦӀангудиз тарс? ТӀатӀидин гафунал гаф эцигдай ихтияр авайни чаз? Магьледин вири аялри хьиз, чнани вил ягъадай адакай. Гьавиляй хордалди жаваб ганай чна: Гуда! Вири меслятар авуна, йифен сятдин пуда Селми халайрин сала кӀватӀ жедай икьрардал атана, хъфенай чун кӀвалериз. Йифиз хъуьцуьгандив гис хьана, садазни чир тежедайвал ксай кьасарнай за. Вилериз ахвар фида вуч лагьай чӀал я, ксун вуч лагьай чӀал я, лукъ-лукъ къачуна хур чукӀурзавай рикӀин ванци аман гуда вуч лагьай чӀал я. Йифен сятдин пудаз амаз явашдаказ мисикай къарагъна, кичӀез-кичӀез дакӀардай салаз эвичӀна, жугъундилай хкадарна Селми халадин кӀвал галайнихъ рекье гьатнай зун. Интернатдин магьледа синтӀ хьиз хкатнавай чкадал, маса кӀвалерилай кьакьандиз эцигнавай Селми халадин пуд гьавадин чӀехи кӀвал элкъвез-элкъвез ичин багъди кьунвай. Са береда садазни кьабул тушир, кьиляй-кьилди валари кьунвай и чкадал килигдай кьве вил мадни кӀандай вижевай багъ кутунвай Селми халади. Адан багъдин агъа кьиле авай мередин валарин арадай ТӀатӀийри эвелдай, масабуруз чир тежедайвал рехъ акъудна, тӀеквен хилерив кӀевирнавай. Гьа хилер алудна, регьятдаказ багъдиз гьахьнай зун. Ина чӀехи пӀинидин тарцин кӀаник акъвазна, зи рехъ хуьзвай МутӀни ПӀинцӀ акурла регьят хьанай заз. Чанда гьатнавай кичӀевал са легьзеда алатнай залай. МутӀа тӀуб пӀузардал илисна заз таран кукӀуш къалурнай. ТӀатӀиди кьакьан хилел ацукьна, вилерив къаншардал алай дакӀар хуьзвай. Кьвед лагьай гьавадин ахъа дакӀардай къвезвай рахадай ванери чахъ лугьуз тежедай хьтин хъел кутазвай. Ара-ара сусан хъуьредай ванни галукьзавай чи ябарихъ. Са сятдилай хьиз варар кӀевидиз гьалч хьанай. ТӀатӀиди гьасятда тарай чилел хкадарна, мукьув гвай яргъи гурар хкажна дакӀардик кутунай. Адан гуьгъуьналлаз чун гурарай виниз, кьвед лагьай гьавадиз хкаж хьанай. Чун дакӀардай къенез гьахьайла, ТӀатӀиди ам акьалнай. КӀвале эрекьдин кьил элкъуьрдай ни гьатнавай. ТӀатӀидин тӀалабуналди чун фена ракӀарин пердедин кьулухъ чуьнуьх хьанай. КичӀела садавайни витӀ акъудиз жезвачир. Зи рикӀи акӀ чалухзавай хьи, кӀвачел са гужалди акъвазнавай зун. Декьикьаяр йис-йис алатзавай. Са герендилай айвандай кӀвачерин ван атанай. Эхирни ЦӀангу къенез гьахьнай. Ам ракӀар агална, кӀвалин пипӀе авай тахтунив агатнай. Мес ахъайна, экв туьхуьриз кӀанз гъил яргъи авурла, ТӀатӀиди кьулухъай вегьена сусан сив кьунай. МутӀ фад адан кӀвачерикай, ПӀинцӀни гъилерикай галкӀанай. Хъвана, чин тӀанурдай цӀийиз аватай шуьре хьиз яру хьанвай ЦӀангуди вучиз ятӀани гьарай-эверзавачир. Аквар гьаларай гьич кичӀени хьанвачир адаз. Гадайри заз вилеринбур авурла, за жуван зурзазвай гъилерив мукӀад кьуна, адан кӀвачер кутӀуниз эгечӀнай. Эхирни за жуван кар кьилиз акъудайла, МутӀа вичив гвай мукӀаддив ЦӀангудин гъилер арушнай. Икьван крар вири чна са легьзеда кьилиз акъуднай. ЦӀангудиз и чӀавуз вилерив чаз са вуч ятӀани лугьуз кӀан хьанай. Идан гъавурда акьур ТӀатӀиди гъил адан сивелай алуднай. ЦӀангуди хъуьрез-хъуьрез лагьанай: Мад гъилер-кӀвачер кутӀунун куьз герек я? Куьне вуч лагьана хьи зун рази хьанач? И гафар чина явавилин хъвер аваз лагьанай ада. ТӀатӀидин лапӀаш са легьзеда гуьлле хьиз адан эрчӀи хъуькъвел ахъа хьанай. Ихьтин жаваб садрани акьулдиз къведачир ЦӀангудин. Гьайванар! лагьана цӀугъунай ада. ТӀатӀиди гелягъна ам тахтунал ацукьарнай. Заз килиг, ЦӀангу! Чна вуч авуртӀани, ван акъуддач вуна. Ви ванци хъел кутазва чахъ. Мад ваз чида, кӀандатӀа гьарая, анжах садазни ван къведач. Я атайтӀани, садни вав агакьдач. Вуна виридан къен ганва. ИкӀ лагьана, ада зав мукӀратӀ вуганай. КӀампӀул, и кар валай хьиз садалайни алакьдач. Хтира са и гьаясуздан кьил. ЦӀангудин расу кифер къуьнерал чкӀанвай. Иер кьван вуч тир абурун? Гила мукӀратӀдай гьикӀ акъудин абур? Акъвазнавай чкадал зарзалак хьиз зурзазвай зун. Яда, чан алачни вал? лагьана гьарайнай ТӀатӀиди. Зи зурзазвай гъилер акуна хъел акатай ТӀатӀиди эхирни мукӀратӀ завай къахчуна, ПӀинцӀав вуганай. На лугьуди, ПӀинцӀаз уьмуьрда идалай кӀани кар авачир. Ада са легьзеда сусан кифер атӀанай. Чилел са чанг чӀарар авахьайла, дуьнья заз мичӀи хьанай. Анжах ТӀатӀидин хъел вучайтӀани элекьзавачир. Эхирни ада ПӀинцӀан гъилевай мукӀрат къахчуна, ЦӀангудин кифер кӀанелай атӀанай. ЦӀангу ван акъуд тавуна, и крарин эхир гьикӀ жедатӀа лугьузвай. Ништа, белки гъавурда кьадай гьалда авачир жеди ам. Куьтягьначни куьне, заз ксуз кӀанзава, — лагьана эхирни ЦӀангуди. Жуван япун кӀан акурла ксуда вун, — ТӀатӀиди гьарайна. Яб акала, ЦӀангу. Гила чна вун гьинай атанайтӀа, гьаниз рахкурда. И кӀвалин рехъ рикӀелай алудда вуна. Мад ина ваз чка амач. Вуна и кардикай са низ ятӀани хабар гайитӀа, вун кьейи югъ я. Чилин кӀаникайни жагъурна ви эхирдиз экъечӀда чун. Ван хьанани ваз? ЦӀангуди жаваб ганачир. Ваз ван хьанани, Аллагьди кьейиди? — вичин дегиш хьанвай чӀуру ванцелди гьарайнай ТӀатӀиди. Ван хьана, гъил къачу залай, — гуьлуьндаказ жаваб гана ЦӀангуди. Пиянвал алатмачир адан. АкӀ ятӀа, исятда чун вири акъатда ина. Вун ви бубадин харапӀадиз рекье твада чна. Гадайри кӀвалин ракӀар ахъайна, ЦӀангу ялиз-ялиз гурарай авуднай. Багъда авай чӀехи чуьхвердин тарцин кӀаник лам кутӀуннавай. Ам гьасятда чир хьанай заз. Келле бубадин лацу лам кьил агъузна секиндиз акъвазнай. Келле бубадиз яраб гьихьтин ришветар хиве кьунватӀа гадайри лугьуз фикирнай за. Пул тагайдав ада лам вугудай кьван? Ништа, белки Келле буба са гьинал ятӀани чуьнуьх хьанвай. Кар кьилиз акъудайла лам хутахна кӀанзавай эхир. Гадайри свас ламрал акьадарнай, фена варар ахъайнай. Ахпа чун рекье гьатнай. Вилик ламрал ацукьнай ЦӀангу, адан гуьгъуьна аваз ТӀатӀини, МутӀни, ПӀинцӀ, кьулухъайни кӀвачер са гужуналди ялзавай зун. КьенчӀеб пелев агакьайла, ЦӀангудин гъилер-кӀвачер ахъайнай гадайри. Ада куьтни ийизвачир. Я шехьзавачир, я гьарайзавачир. Язух къведай гьалда авай ам. Ингье са кар авай хьи, кифер атӀанвазни иер тир ЦӀангу. Экуьнин яр къугъвазвай адан лацу чина, цӀару вилера икьван гагьди заз такур хьтин са хияллувал авай. Гьешт! — лагьана ТӀатӀиди ламрал тӀвал гьалчнай. Лам юза хьана, залан-залан, гуьлуьн-гуьлуьн там галайнихъ фенай. Чна абур са азим чӀавалди виливди хвенай. Тамув агакьайла, са хъенни акунай чаз. Ам Келле бубадиз ухшар тир. Ахпа элкъвена КцӀар галайнихъ хъфенай чун. Ингье зи кӀвачер на лугьуди чиле акӀанвай, юза жезвачир завай. КӀампӀул, вун къвезвачни? — МутӀа элкъвена заз килигнай. Физ жезвачир завай. Пад жезвай зи рикӀ. Рекьизвай зун ЦӀангудин язухдай. Гьей, вуч хьанва ваз? ТӀатӀиди атана юзурнай зи къуьнер. Алат залай, вагьшияр я куьн, зегьле физва зи квекай. Мад зи вилериз тахкурай куьн, — гьарайнай за. Ахпани уьхуьяр яна шехьнай. Гадаяр кягь хьанвай. Абуру зун гьикӀ секинайтӀа чизвачир. РикӀ ханвай зи, хъелнавай за. Гила ЦӀангудик рикӀ гузва ман ви? Селми халадин кьилел ада гъайи йиф-югъ вуч фад рикӀелай алудна вуна? КцӀарвийрин пармак и явади чиле турди пӀурт хьана ман, — хъел акатнавай ТӀатӀидихъ. Ада гъилер юзуриз са вуч ятӀани лугьузвай заз. Ингье заз адан ван къвезмачир. Заз анжах адан хъилевди ацӀанвай сив аквазвай. КӀвализ са гужалди агакьнай зун. Ксуз кӀанзавай заз. Ахварал фена, хьайи кьван крар рикӀелай алудиз кӀанзавай. Са гьафте залай ифин алатначир. Ахварай датӀана гьарайзавай кьван за. Са гьафтедилай кӀвачел къарагъайла, заз сифтени-сифте ван хьайи хабар ам хьанай хьи, ЦӀангу рахкурнава. Зав гьакӀни ТӀатӀини, МутӀни, ПӀинцӀ гьар къуз силисиз ахъайзава лагьай хабарни агакьнавай. Абуру ЦӀангу ламрал акьадарна КцӀарай акъудай кьиса вириниз чкӀанвай. Гьуьрмет хкаж хьанвай гадайрин. Абурукай садани зи тӀвар кьунвачир. Гьа йикъалай мад ЦӀангу ахкуна лагьайди хьанач. Садбуру ам яргъариз куьч хьанва лугьузвай. И вакъиадилай кьулухъ Селми халадин Уруч халуди Бетурани адан пуд аял чпин кьилив хканай. Вахан къайгъударвилин таъсирай Гьабиба хъун тергнай. Ам виликан хьиз кар-кеспидив агатнай. Ахпа Селми халади Гьабибаз вичин къуншидилай гъуьл аваридик акатна кьенвай, бубад кӀвализ хтанвай са свас ханай. Ада галаз-галаз кьуд аял ханай Гьабибаз. А свас хизандиз, мукьва-кьилийриз, къуншийриз акьван пара кӀандай хьи,